राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, स्वागत है आप मन के एल के साहू ब्लॉग म। तो संगवारी हो, अभी मैं आ रहे हों, तो 5 किलोमीटर दूर मोर बगल म गाँव है, मोर गाँव के बगल म जो गाँव है वहाँ, काबर कि वहाँ शिव जी के मंदिर बने, तो वहाँ पूजा रहिस, तो मम्मी ल छोड़े बर गे रहे हों। तो अभी फिलहाल आधा रस्ता में आए संगवारी हो, मैं थक गे हों। अभी आधा रस्ता में पहुँचे हों, थक गे। गाड़ी मोटर बहुत आत जात है, तब हालत खराब हो गे है। पानी वानी गिरत नहीं है और पूरा बादल एकदम सूर्य हो गे है, एकर वजह से गर्मी लगत बहुत ज़्यादा संगवारी हो। अब अतका दूर आए हों, मैं सोचे ब्लॉग ला बना लेथंव ऐसे करके। तो ये साइड गे रहें, ये दे आगे में पौनी गांव करके है, मोर गांव से 5 किलोमीटर दूर है मात्र, ज़्यादा नहीं है। तो साइकिल में मम्मी ल छोड़े बर आ गे रहे हों। तो फिलहाल जात हंव घर, काबर कि नहाए वहाए नहीं संगवारी हो, इसने आ गे रहे हों, बेटर होता है। 5 किलोमीटर, ऐसे भी गर्मी हो जाए ऐसे करके, पूरा पसीना पसीना हो जाए ऐसे करके। तो फिलहाल जात हों घर, काबर कि नहाना वहाना है, खाना वाना है, तो भूख लगत है, 10, 10:30 बज गिस होही संगवारी हो। जात ले कम से कम 15-20 मिनट तो घर के पहुँचत ले लग जाही आराम से। तो है ना, भूख ज़्यादा हो जही, तेकर वजह से जल्दी चल देते हैं। फिर नहाना वहाना घलो तो हे, टाइम हो जही, जात हों घर। तो संगवारी हो, अभी मैं आ गेंव घर। बहुत टाइम लग गिस हे, काबर कि आराम से आए हों। इतना धूप करे संगवारी, इतना धूप करे कि आप मन ला का ही बतांव। पूरा मुँह कान देख सकते, पूरा करिया करिया करिया, ऐसे भी करिया है, तो ऐसे करिया हो गे। अपना संगवारी हो, तो आराम से धीरे धीरे आए हों, काबर गर्मी बहुत ज़्यादा रहिस हे और पूरा पसीना पसीना हो गे रहे हों। थोड़ा से अभी हवा ले हों जस्ट, ओकर बाद नहाए बर निकलत, काबर कि नहाना जरूरी है। अब जल्दी खाहूँ, काबर कि भूख लगे ल धर लिस, और 11 बजने वाले हैं, थोड़ा से 10 मिनट कम होही, 11 बज गिस होही घलो, देखे नहीं हों घड़ी ला, बिना देखे चालू हो गेंव। तो चला संगवारी हो, बने रहो, अभी नहा वहा के फिर मिलथन आप मन से। खाना वाना खाना है, काबर कि भूख बहुत जोर से लगत हवय। और सफर करबे, कुछ साइकिल वाइकिल चलाबे, तब ज़्यादा भूख लगे ल धर लेथे, काबर कि एकदम ओमा ताकत लगथे ना। गाड़ी वाड़ी चलाबे त उतना टेंशन नहीं रहे, काबर कि तो ऐंठो भगो वाला सिस्टम रहिथे, ओमा अपन जांगर लगाए ल लगथे, जांगर प्लस में, तेकर वजह से भूख ज़्यादा बढ़ जाथे। तो चलो बने रह संगवारी हो, अभी नहाथन, ओकर बाद मिलथन आप मन से फिर से। तो संगवारी हो, अभी मैं आए हों खेत, तो अभी बजत है शाम के 6। संगवारी हो, अभी फिलहाल मैं खेत उत ला देखे बर आए हों, काबर कि सब खेत, कोई खेत में ऐसे नहीं है कि पानी होही, ऐसे करके कोई खेत में पानी नहीं है, सिवाय एक खेत के छोड़ के। देख सकत हैं, एक खेत बस में थोड़ा पानी है, और वो ह नरवा के वजह से। वो में नरवा है संगवारी सामने में, तेकर वजह से पानी में भरे हवय। ये खेत में भरे है, ये खेत ले पार होके ए पार आ गे है, मतलब ए पार लाए गे है, त आहे ओ मेर के कुछ कोनो में लाइस होही पानी, मैं का है खेत उत नि आए हों ना, तो पता नहीं है। ओ खेत ले सीधा ए खेत म पानी आहे संगवारी हो, त ए खेत म माड़ जाथे पानी ह, उतना खास यही नि लगे। खेत बर टेंशन नि रहे। तो पहिली से बता रहे हों आप मन ल ब्लॉग म कि ए खेत के कोई टेंशन नि रहे, खेत म जैसे भी होके किसनो करके हो जाथे, ऐसे करके, है ना। और बीच में परसों पानी गिरिस थोड़ा से, तेन ह माड़ गे हवय, काबर के थोड़ा कच्चा रहिस खेत, तो थोड़ा पानी गिरे ना तो माड़ गे हवय खेत में। बाकी ऐसे कोई खेत नहीं है जेमा पानी होही, एकर सिवाय कोई खेत में पानी नहीं है। तो पता नहीं कब गिरही पानी, भगवान जाने। अभी भी सूर्य उए हे, 6 बज गे, सूर्य अभी भी सामने म उहे संगवारी हो। तो आप मन ला का बतांव, अतने एला देख के समझ जाओ कि अभी सूर्य उए है, मतलब समझ जाओ कि पानी वानी एती बर पूरा ठप हे। जेती पानी गिरत ना संगवारी हो, इतना पानी गिरत, इतना पानी गिरत हे, कोनो मेर बादल फटत हे, कोनो मेर अउ कुछ होथे, कोनो मेर अउ कुछ होथे। कहूँ तो पूरा बाढ़ आ गे हे। अब इलाहाबाद ला देख ले, इलाहाबाद के पूरा घर मन डूब गे हवय। इलाहाबाद बोले तो प्रयागराज, प्रयागराज पूरा घर मन डूब गे संगवारी हो। एक बार वहाँ के भी नज़ारा देखे के मन करथे कि देखंव ऐसे करके, लेकिन वहाँ जाए के अभी सेफ नइ हे, काबर कि पानी बहुत भर गे ना, तो उतना अलाउड भी नहीं है। का मतलब, जाए से कोई फायदा नहीं हो जाही, तो अभी जाके देखना रहिस। खैर, उहाँ काम करत रहेंव, वो समय देखना रहे, मतलब वो समय बाढ़ नहीं आ रहिस। जब उहाँ काम करत रहेंव तो बाढ़ नहीं आ रहिस, जब फिर इहाँ हौं तो बाढ़ आहे उहाँ। तो जइसे भी संगवारी, उहाँ के बात ला छोड़व, पहले अपन गाँव में तो पानी गिरय। जहाँ जरूरत नहीं हे वहाँ बहुत पानी गिरथे, जहाँ जरूरत हे वहाँ पानी ही नहीं गिरे। वइसे हे कि अब का बताया जाए। तो संगवारी हो, फिलहाल एमा के पानी मस्त भरे हवय। अउ वो साइड आगे डहर के चारों तरफ ला देख लेत हौं, काबर कि चारों तरफ नहीं देखे हौं। पता लगिस कि गाय मन ला चरा दे हे, अइसे करके, तो देखे बर आए हौं कि अइसे हमरो थोड़ी चरा दे हे भइया, अइसे करके। तो हमर ला खैर नहीं चराहे ए साइड ला। अब आगे जाके देखे ल पड़ही संगवारी, चराहे का करे, कइसे करे, लेकिन पूरा अब का करव, जाके देखे ल पड़हीच, जरूरी हे देखना। अउ थोड़ा थोड़ा बन कचरा हे, कोनो कोनो मेर हे, जादा नहीं हे संगवारी। कोनो कोनो मेर बांचे हवय, जइसे कि देख सकत हो, ये दे सामने में ये दे, जो खेते उहे त अक्कल कम से कम ये हो जही, कोंटा कोंटा में जादा होए, बीच बीच में कुछ सावा वावा का का कहिथे पता नहीं भइया, मैं तो जानबो नइ करों बन वन कचरा के बारे में। तो फिलहाल आगे चलथन, आगे थोड़ा छोटे छोटे दिखत हे, पता नहीं चराए हे, का करे, कइसे करे, आगे जाके पता चलही। आगे देखत हौं, मतलब चराए नहीं चराए, वही मेर ले सीधा अइसे करके फिर रिटर्न घर जाहूँ। संगवारी हो, ये साइड ले नहीं चरे हे, कोई दिक्कत नहीं हे, चारों मुड़ा ल देख डरेंव, ए साइड ले नहीं चरे हे। ए साइड आए हौं तो देखे हौं तो पानी हे ए साइड संगवारी, कोई कोई मेर ह ना सड़ सड़ गे हे, ओकर दिक्कत नहीं हे। वो साइड अउ जो साइड पानी दिखत नहीं हे, ये देख सकत हो, थोड़ा थोड़ा दिखत हे, ये मेर सड़ गे हे, ये साइड थोड़ा थोड़ा कोई कोई मेर ह सड़ सड़ गे। काबर कि ए साइड डबरा हे ना, तो थोड़ा जादा पानी हो गे रिहिसे ए साइड, एक साइड पानी हो गे रिहिसे, एकर वजह से कोई कोई मेर ह सड़ सड़ गे संगवारी, ओकर कोई दिक्कत नहीं हे। खैर अब सड़ गे त का कर सकथन, जब बियासी होही ना तो चलका दिही अइसे करके कुछ, अब वही तो हो जही, कोई दिक्कत नहीं हे, बाकी सब डहर ठीक हे, पर दिक्कत नहीं हे। वही देखे बर आए हौं संगवारी हो, चरा देतिस तो बड़ा दिक्कत हो जातिस, तो अइसे पिछवा गे, अलग से पानी भी नहीं हे हमर इहाँ अउ लाइट भी नहीं हे संगवारी हो। अगर पानी वानी देतिस ककरो में मांगतेन तो लाइट भी नहीं रहे, बहुत मुस्किल। अभी आए हौं तो लगभग 2 घंटा हो गे, लाइटे नहीं हे अउ दिन भर तो कम से कम 12 बजे ले कम लाइट गोल होबे नहीं करे। अब पता नहीं का चीज बर अइसने होथे, समझ नहीं आए, लेकिन लाइट नहीं हे संगवारी हो। अभी आए हौं तो नहीं रिहिसे, अब का पता हे कि नहीं हे। बगल गाँव में लाइट हे, ये दे साइड गाँव में, हमर गाँव में लाइटे नहीं हे, पता नहीं काबर नहीं दे। अउ स्टेशन इहें हवय ना, बिजली ऑफिस इहें हवय, त इहाँ लाइट रहिथे संगवारी हो, हमर इहाँ बिजली ऑफिस नी हे त लाइटे नी रहे। कोई दिक्कत नी, खैर जइसे भी हे संगवारी हो, अभी पानी हे ए मेर, बाकी जगह पानी नहीं हे। अगर पानी गिर जही त होही, पानी नहीं गिरही त फिर दिक्कत हो जाही। दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत बन कचरा हे त थोड़ा वो निंदा जही, पर दिक्कत नहीं हे। फिर फिलहाल अभी चलथन संगवारी हो घर, काबर कि रात भी मतलब बेरा डूबने वाला हे, का मतलब अब पूरा खेत वार सब देख चुके हन। एक जगह मोला जाना रिहिसे, मैं भूल गे हौं, वो साइड अभी जाऊँ मत जाऊँ अइसे कहत हौं, लेकिन एक बार जाके वो साइड ले देखे बर लगहीच, तो आगे चलथन, अगर जात बनही तो जाहूँ, नहीं बनही तो फिर नहीं जाऊँ संगवारी हो। अभी चलथन, साइकिल में आए हौं आज, दे मोर होंडा खड़े हे तरिया पार मा। एती नी लाऊँ काबर कि एती बर जगह थोड़ा साकेट हो गे हे, चढ़ा चढ़ा दे माटी मन ला, तो तेखर वजह से चलथन घर। तो ये साइड तो जादा धान होबे नहीं करे संगवारी हो, काबर कि पेड़ की वजह से पूरा धूप पावय नहीं, अउ प्लस काटा खूटी दुनिया भर के रहिथे, तो ये साइड बहुत कमे होथे, बहुत धान होए बर जब जौन होथे ना ऊपर होथे। अउ जइसे भी हे बीच में होथे, वो साइड तो थोड़ा गड्ढा रिहिसे, वो साइड थोड़ा सड़ जात रिहिसे। फिलहाल अभी बीच बीच कई जगह सड़ सड़ गे हवय, यहू जगह सड़ गे, आगे वो सड़ गे हे, अउ बहुत जगह कोई कोई जगह सड़ सड़ गे संगवारी हो। तो जे जगह पानी नहीं हे ते जगह पानी ही नहीं, सुखा के सड़त हे, खराब होत हे, जे जगह पानी हे वो जगह पानी में सड़ गे, बड़ा दिक्कत हे। चला फिर बने रहा लास्ट तक ब्लॉग मा। तो भाई संगवारी हो, आज के ब्लॉग ल इहें से एंड करथन, मिलथन नेक्स्ट ब्लॉग मा, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय भारत।